Yab'ixal no' tx'akb'aj, no' joj k'al cham ilom kalnel. Jun no' tx'akb'aj max tit jupupoq no' schon jun witz, kax max ek' lemontoq no' jun no' yal kalnel. Max yilon jun no' joj, max yetz'on no' tzet xyut sb'a no' tx'akb'aj tu'. Max q'oqon ok sb'a no' yin jun no' kalnel, palta man yojtaqoq no' tzet chi yun q'anon yisq'aq. Kax max kankan lokan sxol xil no' kalnel tu'. Yetoq masanil yip no' chi maq'ontanej no' sxik', palta k'am k'al ta' chi sje' yel no'. Max yilon cham ilom kalnel tzet lanan yek'toq. Max mitx'on aj cham no', max k'upon el cham stel xik' no', kax max yi'ontoq cham b'ay yuninal. Max q'anlen yuninal cham tu' b'ay tzet tz'ikinal no'. Max yalon cham axka ti': Joj k'al no' waloni, palta tol tx'akb'aj no' yaloni. Nab'alej chi yaq' kanoq. Aq'ok ha nab'al yin tzet yetal tol chi sje' ha watx'neni, manaq yin tzet k'am alon het yin. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al.